Nok ba ko kumona no dudak téngo. Nai nok oka kara no akang kolila létang. Nok kolai maling mamdu je. Bítolong na apa punya tupum sudang né, nai no arém péngén ada ya ta. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Lukur Lujar Ko. Let's begin. So friends, finally part 3 ভিডিঅ' আহি গ'ল। इतनी खुशी। Chinese mal Ranam lau sé, tumuluk reaction video ko bonai ton. Aru video dém bo oko kom ton, tatkílai bar. Odok kango, taléngo dumai, bím samdumla pagiyé. So guys, Oinu Oinu pa, bemejali pa lugola duma pa, shuru karte hain aaj ka video, mazak mazak mein sazak video. Guys, sé burbokné sé, oko videongém bonaidakji, so video so kabégiyé. Okay guys, Lukur Lujar Ko ém luyosuyé mílo, Chinese malé kapé kapé bukjer bukjer pakdakji, édém sin silo kabé ya. Sala bhosdi wale ko tumhe bajayega hi. Itna baar bajayega, 10 baar ho ya 20 baar ho, 40 baar ho, banega, video banega guys. Style dém kangkímanam style ko dekaiyéna go. Kapidan, ngo dekaiyé émtonum dok bítolong na apa punya tupum sudang né, nai no arén péngén ada ya ta. Amik déi karpensit kokki jiksu jungmul jigné no namam pidak sala. Supak kékamang no korumala. Bhosdi ke. No rup lubidon no Mising koué mílo, oinu desh lok tani ém nokké lupénam kamang. Oko madarchod no. Desh ém dangné, na desh ém dang. Abe bhosdi ke, chamkani jaisi shakal ke, édé video dé roast video ém kan. Ngo édém just reaction video émna paluka. MPL sé pensu penmul jene tene pensunam amik garé séna. Oko dong mai kayo tayo daksan sala. Odokké yokuran Chinese malné, aiyopé tatto. Reaction videongém out country lokém bonailamang émna no sékolo tatton. Burbok no, monba yokuran no. Tat, goru gado ganduram ségaika. Bhosdi ke. Burboka. Oinu dé, oinu deshé jeneke style koribo koribo. Ag issang. Odokké madarchod no, magom méktangko aiyopé lubiyé. CarryMinati Pakistan lo TV show ém roast ta. Amné mai out country lokké amé roast tamang émna oko jagalo katon, oko jagalo tatton? Sala bhosdi ke madarchod, bahan ke lode, bhak sala. बकचोदी करता है मेरे saath. Are buk dumíd déi nom répagé, burboka. Dumíd dém bonainané poisa déi nom ré réladak. Nokkémpin Chinese mal mi nosta mosta pada. Morukkémpin pure India nom rakamna mada. Jati noksang genné. Yumérém gagongkap gadung émgela Tendrive sonné. Mising so ngul brand nam luko katokuma bo, apa to niggo sarubo. Mélíkma kulo pésin dulum ngo. Nok ba ko kumona no dudak jéngo. Nai nok oka okara dong akang molikla létang. Nok kolai maling ma amdu je. Odok kango, nokkémpin jati noksang gegela karpensit kokki jiksu jungmul jigné no na émpé amik gennam ngo okkom dan kinnang. चाइनीज़ माल। साला बहन की भोसड़ी बकचोदी करता ही रहता है मेरे साथ। तू तो गया बेटा। No maro rup lubidung, ami Himaloi porbo yé porbon mang, no édém bulum lugotanyo, kom no lugotanyo goru no. Kapida, ngo lugoduyé mano nok buchit kídang né. Na nok lati dokka go matang dilendang. No lugotanyo komna oka dun, sala, Chinese maal kahin ka, munh pe le le mera lund. Sala chaat le pura. Boksé na video bonaipénam kama, kapin videongém bonaidang? Émpiké tetteri, tetteri émpéko ligla bonaidang je, buké okai poritédang émpé. Nok tetteri, tetteri dé mapoto. Nok, no dé mane burbok, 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 burbok tokko oino akom lukinma je. Kapilam je mul unique try koro be. Kutta kahin ka. Mokké video bonaipénam kama émna. Nok Burma dok naganang kura sonam koi malik de ben. Made in China mal émna ngo viral mobipé. Sala. Ikiyé, ikiyé akomém lugongkan. No aru video bonaipésin lagima, no pagol kao. Tanir aiyopé pagol kao no. Ganja tíngkol pagol kao no, goru. No pagol kané, ngo pagol kan? Sala Tendrive drugs tíngkolo tani dé pisu pimul pinam atango émpé idak sala. Lumsu lumbur lumnamo émpé idak. No akom lugongkan sala bhosdi ke chamkani kahin ka. Odok kango, nom yokda ramé dolle ta, nom video bonaipé lagimang émna lulu je. Nokkémpin jati noksang gegela, Chinese malé pak Assam lo dunggela, Mising émna lusuduyo sala. Ikiyé yakgon, ikiyé sala yakgon totono, bhosdi wale. Madarchod, chaat le mera aake idhar, mera lund chaat le tu. Madarchod. So friends, silok video dé sobopé boi. Odokké nolu part 4 video lagidang mílo, comment box ot janabi. Odokké mok channel sém subscribe liggé gílenlangku. Kapago liggela, subscribe go liggela, like go liggela gílentoku bo pana. Odokké see you next video, guys.